Biar nyo gelepa urik-urik tok leh nok duduk. Oh, minumlah air kopi nih. Air kopi. Oh. Ming, Bi ni mitok maaf lah pasal takdi tu. Bi buke sengajo. Kalu Bi sengajo laeng. Ni bendo tok jako ke. Doh. Tok soh lah wak muko gitu. Doh, laeng kali Bi beringak lah, Bi tok buat lah gitu. Oh, Bi beringak doh. Mokasih buat kopi. Tok soh minum lah itu tu. Aku nok wak air hok ore tino. Oh, napok wak aku sakit hati sangak deh. Ha, biar nyo minum air ore tino ni. Oh, yo dok air jate, ore nok wak ore tino. Ha, biar nyo gelepa urik-urik tok leh nok duduk. Ha, wak aku maroh sangak. Raso tok keno bare. Tahu ko kito, ko deh kito maroh. Ha. Lah, minumlah air ore tino nih. Tok leh minum lah, Ming wak laeng. Nok wak laeng? Ha, wak laeng. Ni hok Ming? Ha, tu Ming nok minum. Ming nok minum. Ha. Apolah Ming wak laeng lah. Ming nok wak laeng tu? Ha, wak laeng. Mujur mitok maaf awal-awal. Ha, kalu tidok gak, minumlah kopi ore tino tu. Duduk urik situ. Hok ni baru hok ore jate. Oh, loh. Oh, loh, padahal bendo lagu tu jah. Allah. Belah tu pun nok nyetok mai nge ore tino ni. Allah, Allah. Bendo buke hok besa pun, kecik saloh. Oh, ni nyo tarik muko tu, nyo tung jugo. Oh, ni minumlah hok ni, kopi ore jate ni. Hok ni ore jate? Ha. Doh ni. Oh, ni hok ore tino, hok Ming ni. Hah? Hok tu hok ore tino? Oh, ni hok ore tino, hok tu jate. Oh, buke hok jate duo-duo? Dok. Mujur mitok maaf awal-awal tadi. Ha, kalu tidok, minum kopi ore tino lah. Barulah duk urik-urik sore. Minumlah hok tu, hok ore jate tu. Oh, nok ko gitu demo, yo nok keno kito. Oh doh, tapi suroh wak saloh sangak. Oh, laeng kali beringak lah, jange duk saloh. Oh, loh. Doh saloh tu buke besa pun, kecik jah. Tok kiro lah kecik ko besa ko, demo beringak lah, lepah-lepah ni nyo jange duk wak saloh. Pah lagu mano, sedak ko? Oh, lah, sedak lah. Oh, lah, kalu minum hok tino jadi gano aku sak ni. Urik-urik lah, tok leh nok duduk mu tu.